大家平安。Djavadjavay tucu a kadjamadjaman, maka tjen a na sulivan. Saka tucu a kadjamadjaman, uri semupu itjen tua kai nua Cemas. Imaza i tua Karatai, imaza i tua sangasangasan a sulatan, imaza i tua 11 a kayan patje 24 a kayan. Ljavetjek, ku nu pasemalavi, azua ku sinitjaucikel anga a na penakalevaleva a kai, inika na kemasi tua caucau. Ayatua inika ku tinavelak a kemasi tua caucau, inika ku kinitulu a kemasi tua caucau, na kemasi tjai Yisu Kristu a sinipakeljang tjanuaken. Pai, tjara mun a na kilangda anga tua ku kinudakudan ka tjaisangas, ka kisusuan aken tua tulu nua Yudaya a caucau. Aicu a kiukai nua Cemas, ulja ku qulipen, na aya aken, sa ku paramuri aravac a paselapay. Au nu sipakiamaw aken tuazua tjuruvu a Yudaya a caucau a ku selaselang tua ku cavilj, tjakisamulja aken tua nia kisusuan, au na pakisumalji a ku kisamulja tua patjara sinan kakudan nua nia sevalitan. Ljakua piniliq aken nua Cemas a kemasi vengelay sa kedjaulin tua kipusengsengan tjaimadju a masan na pakisumalji a kiljivak nimadju. Ka pinenetj na Cemas tua pakeljang tjanuaken tua patjara aljak nimadju, tu uri tjemaucikel anga aken tua maljian nua caucau tua patjara na penakalevaleva a kai ni Kristu, inika ken a na kivadaq tua caucau. Inika ken a na vaik a sema Yerusalim a kicevungan tuazua mareka tjaisangas tjanuaken a namasan singkaulan. Amin a ku vinaikan a pasa Arapu, sana ken a cikel anga a sema Tamaseke. Pai ka sikatjelu anga cavilj, vaik anga ken a sema Yerusalim a ljemizaw, a kiqaivuan tjai Pitiru, sa ke paka 15 a qadaw a izua a tjaimadju. Ljakua neka nu ku sinicevungan a zuma a singkaulan, amin ti Yakubu a vetjek nua tja Malailai. Aicu a ku siniqaivu tjanumun i tua tigami, pinaqulid a penuljat, inika ken a na venca i tjaqayaw tua Cemas. A pitjaivililj anga, na vaik anga ken a pasa Siria katua i pasa Kilia. Ljakua tuazua i pasa Yudaya a mareka kiukai ni Kristu, inianga ka kemeljang tjanuaken. Azua na pasalapalapay tjanuitjen ka tjaisangas, tjemaucikecikel anga tucu tuazua uri qulipelipen niamadju ka tjaisangas a saluan nua sinzia, aya sakamaya a linangda niamadju. Pai sa saparavacin anga tiamadju tua Cemas a masan tiaken. Aicu kai nua Cemas vecik imaza i tua 加拉太書的1章11節到24節, aicu a linautjan, kinugaluin anga semupu a pacun ki sinanemaya tjanuitjen, tua aicu a patjazekatj nua Cemas tucu a kiniqadavan. Saka aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, a kitjen a na lemaluay, a kitimadju a kinemenem tua aicu a saluan, aicu a penakalevaleva a kai, ayaya tjanuitjen. 我是否清楚明白自己所信的福音？ Sinaya tjanuitjen tucu a qadaw a uri tja kituluin, a uri tja kinemenemen, aya ken a pasemalaw saka tja kainuli. 向我指示生命道路的主耶穌，在眾多假象中，求你幫助我們明辨真理，並且讓我們的生命能真實與你相遇，使我們的信心不是單憑耳聞，而是親身經歷你。 奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, maka tjen a na gemalju, a na maka na pulingalingaw, a na maka na maluluay aicu a tja kinitulu a kai nua Cemas, tja pinitjavarung, sa tjen a na pasusu, sa tjen a na kipaparang tua tja Cemas tucu a tja kiniqadavan, aya ken a pasemalaw, maljimalji, 大家平安。